Segera akan beredar animasi Aceh pertama se-Indonesia untuk tingkat daerah. Pantas dibanggakan dan perlu dukungan penuh untuk keberhasilan spektakuler yang pantas diacungkan jempol ini. Lewat tangan-tangan muda kreatif dan terampil. Inilah kesepakatan judul Dun dan Din. Lôn Betty, pajan cit lom tameugaya. Kan watèe hana ureueng. Hana saingan lôn di gampông nyoe. Ah, brat teungeut ku mantong. Nyoe tok gara-gara ibu guru barô nyan. Hantom nyang ka-ka ku beudoh beungoh. Alah, ka paloe, ka teulat. Aduh, leupie that beungoh nyoe. Lagèe ie Singapura. Abéh gaya sang beungoh nyoe payah tapeuteubiet. Alah hai, ka teulat, ka teulat, ka teulat. Nyang keu nyoe sigoe-goe kesempatan untuk tameugaya watèe hana ureueng. Si Popon Bok nyan pih pasti teungoh sibuk jak sikula. Dan si Masan nyan, ish, jijik deh. Nyan pasti mantong teungeut deh. Ka teulat, ka teulat, ka teulat. Teunang teukeudéh jeuet tameugaya. Tapi nyoe na ureueng tapeugöt gaya lagèe nyoe, jadéh bicrau, aduh. Oh, ka paloe teuman burông tujôh limbot ka jaga awai that beungoh nyoe. Benci deh. Nyan tutoe ka jaga peugah. Ma be, Bang Masan, hana peue dadong. Apa, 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 apa? Oh, tapeugah apa? Deh, alah, aneuk muat. Hai bencong beuh. Nyoe meunyoe teulat ku-eu bu guru tok gara-gara jih. Alah, ngat bagah kukoh rét lampôh Abu Ni mantong. Peue jak cét beundéra dan logo bola Piala Dunia bak meunasah. Ka habéh carông nyang bangai. Nyan beundéra kon indatu tanyoe peugöt. Tanyoe nyang carông ka jipeuaprasi. Peue ka jipakat ureueng lé si Pra nyan nonton bola di cong meunasah. Tayue cét meunasah mangat lagak, ka jijak bôh logo ngon beundéra. Nyoe payah lôn seutöt aju si Pra ngat bagah jiapôh beundéra nyan asai kaphé ko. Ka teulat, ka teulat, ka teulat. Karat that Masan, sang rayeuk prek kali nyoe. Hai Samsul, teunang. Ka teulat, ka teulat, ka teulat, ka teulat, ka teulat. Masan! Na deuh ka eu si Pra? Hana, Pak Ustaz. Nyoe teungoh sibuk that lôn. Tau gob barangkali hana teupeue tanyoe teungoh sibuk nyoe. Nyoe ka habéh tapiké, biet-biet si Masan nyan. Naleueng tayue sék, bungong irot. Nyan dijak peucalon droe lom keu geuchik. Tika musala hantom to. Siat uroe nanggroe. Masan, Masan. Inilah para pemain sebagai peran anak-anak. Saksikan kamu dalam film Dun dan Din. Kartun animasi ini berporos pada kehidupan sehari-hari masyarakat Aceh. Setiap tema dibarengi keluguan, kelucuan, pendidikan anak, dan sindiran unik.